Mashikuna, imanalla, imanallata kapankichik? Sumak chishikuta, sumak punllakuta, sumak tutakuta maypipash rikushpa charipankichik. Imanalla, imanallata kapankichik? Ñukaka ña kutin kaykupi ashakuta kushilla pachakukunata yallinkapak kaypi kapanchik sumak taytakukunawan, paykunami kapan los últimos pifaneros de San Rafael de la Laguna, parroquia San Rafael de la Laguna, kay Otavalo kitikumanta, nachu? Ashakuka llakillaka llakilla uyarin, nachu, como los últimos pifaneros nishpaka. Ashakuta rimashpa kakripanchik primero mashi Andrés Peñawan, hipakuman Antonio Espinosa, chashnata mashi Rafael Méndezwan, paykunawan rimashpa kakripanchik, así que tikrapanchik mashikuna, ama ripankichikchu. Amigos, amigas, bienvenidos nuevamente a su programa La Tulpa. Hoy una tulpa muy especial, muy especial. Este es el segundo intento y antes lo logramos. Logramos reunir a los últimos pifaneros de San Rafael de la Laguna. Con ellos estaremos conversando sobre lo que son ñawpa takikuna, sobre todo en las festividades de los corazas, en lo que es en la parroquia San Rafael de la Laguna. Por ahí también estaremos pasando algunas tomas, imágenes de cuál es su labor instrumental dentro de las festividades, y para ello también conoceremos la importancia, el por qué también siguen con estos tonos en estas diferentes festividades. Para ello damos la bienvenida acá a los compañeros, a ver si me cambian la toma. Por ahí miren nomás, estamos ya con tres miembros de lo que es de los últimos pifaneros de lo que es San Rafael de la Laguna. Mashikuna, alli shamushka kapaychik, yupaychani, gulpikumanllata ñukanchikwan kay pachakukunapi ashakuta rimashpa kankapa, nachu? Mashiku, mayhanta kikinpa shutiku, mashna watakuta charipanki y mayhan llaktakumanta kapanki? Ñukaku kapani, mashikukuna, Tocagón llaktamanta Andrés Peña Tocagón, y charipanimi 76 años de edad. Imakuta takipanki mashikuka? Ñukaka kay culturakutaka yachahushkani, ñukapash chashna Coraza nishka fiestakuta yallirkani, ishkay fiestakuta yallishkani. Abril killapi, primer lugar, Coraza nishka, agosto killapi, segundo lugar, Coraza nishka, ña chaypi tukurin fiestata ruray, Coraza fiesta. Y chaypi ñukanchikpash kutin kashna ña grupo rondadoreskunawanka, ñukapa fiesta culturapi kushna kumpakunapakta hapishpa, tocashpa, ñukapash yachahushpa quedashkani. Y chaymantaka shina yachahushkawanka chashna shamuhushkanilla ña yuyaypi charishpa. Pero de repente ya hace 6 años kanka, shinapi ña kay mashikunawan comunidad de Cuatro Esquinapi tuparishpa, shuk vaso colakuta karashpalla invitashpa kimichikpi kimirishpa ña paykunawanka ña kumpa tukushpa kaykamaka avanzamushkanchik, mashikuna. Y kay Coraza fiesta nishkaka ñukanchikpak tataro, tataro abuelokunapa tiempomantami kay Coraza pasay nishkakunaka tiyana kashka. Y chaypimi chashnallata Corazapika siempre kay grupo de pifanerotaka invitashpa, paykunawan fiestata rurashpa yallina kana kashka abril killapi, agosto killapi tukurin. Y shina shina ña watan watan ña shukkuna, shukkuna, shukkuna ña watan watan kay fiestataka rurashpa shamun kashka Coraza fiestata. Chashnami mashikuna, Corazakunaka ashtawanka washakunamanmi asha shuyapanki tayta. Asha shuyapanki tayta. Chashnami mashikuna, kay washa San Rafael de la Lagunapika ashtawan riksiripan, nachu, kay Coraza raymikuna o Coraza pasay nipanchik, nachu, chaykupami kay mashikunaka sumakta ñawpashpa takishpa, takishpa yallipan. Chayshuk mashiku ashakuta riksipashun, yallichipay microfonota mashiku. Mashiku, alli shamushka kapay, mayhanta kikinpa shutiku, chashnata mashna watakutata charipanki, mayhan llaktakumanta kapanki? Antonio Espinosa, charipani 74 años, kayna viernes 24ta, 74ta justaparkani, compañero. Sumak wata pakta, mashiku, correazolla faltan. Chaykupimi ñuka kashna kaykuta waktashpa kaypi compañerokuna. Ñukanchik kay Huaycopungupimi siempre watan watan kashna campeonato organizashpaka Corazakuwan fiestata ruran. Chaykupimi ñukaka hace 5 añoka kumpamuniyarin, pay taytakuna ña tukuy culturata yachan, chayku kashnakuta waktayta yachaymantalla kimishpi ñuka kimishpa puripani, ña na tanto ima puntamanta kapashkanichu. Chaykupimi pay compañero siempre pushashpa maykuman haku nikpika katira puripani, shina pushashpa rikpika, chaykupaklla kapani compañero, mana tanto kapani, ya, chaykullata. Pagui, pagui, mashiwan. Chayshuk mashiwan ña kutin, mashiku, chashnata mayhanta kikinpa shutiku, mashna watakuta charipanki, mayhan llaktakumanta kapanki? Bueno, yupaychani mashiku, ñukamari kay parroquia San Rafaelmanta y comunidad de Hatun Huaycopungumanta kapani. Ñuka shutikumi kapan Rafael Méndez Anrango, y shinallatak ñukakumi ña edadku tukupani, ña ñukapak edad kapanmi ña 74 años kapani. Shina kashpaka ñukakupash kay takikukunataka, imashinami ñuka kumpakukuna ninakupan, shina punta yayakuna, punta taytakunami kashna takikukunataka rurashpa shamun karian. Chay ñukapash wamraku soltero kashpaka uyashpa, uyashpa puririani, nacha shina instrumentokuna imaka nacha hapishpa, yachakunalla yashpa, yuyaypika charirkani. Shinamari kunan kaykunapika kashnallata ña punta taytakuna, punta yayakuna ña kay takikukunata chinkachikpi ña ima nishpaka ña chay takik taytakuna ña wañushpa chinkarikpika, pitatak ashtawanka ocupashun nishpamari kay ñukanchikpak kay comunidadpi siempre cada wata organizan kay campeonato de fútbol nishkata kay Coraza Raymikuwan. Chaymari chaypika maypa na kashna maestrokuna nishkataka tupay ushashpamari ña kanchik mayjan kay aficionadokuna, curiosokunaka ña instrumentokunata ña shina chinkarishka taytakunapakta mañakrishpa, alquilashpa ima kaykunataka kallarishpa kaykamaka shamunakupashkanchik. Y mashiku, kikinka wawaku kashpa imanka yaripankichu, chashnallatachu takin karian shuk taytakunapash? Ashtawan ñuka yaripanimari, ñuka escuelakunapi purijushpaka yaripanimari kashna kay Coraza Raymipika ashtawan mayor taytakuna sumak sumakta takishpa shamun karian, shinallata kay parroquia San Rafaelman, shinallata chaypi shuk santo tiyarianka San Luis nishka, chay patrontami adorashpa kay corazataka rurashpa shamun karian. Chaykunapi ñuka escuelata yachakushkani San Rafaelllapita, y chaypimi ñukapash kimirishpa shina rikushpa, rikushpa purin kapashkani, mashiku. Y kaykunataka nachu kikinpash wawamanta ña ashakuta wamprayashpapish ña wiñashpash wiñashpa rikupashkanki, nachu? Kay makikupi charikuka rondadorkutaka pimantata yachakuparkanki? Kay rondadorkutaka yachakupashkanimari ña primero ña ñukapak edad tukushpa, soltero tukushpa gaitanata yachan karkani. Gaitata ashtawan gaitashpa shina kay Inti Raymikunapika llukshishpa bailan karkanchik. Y shina jawamari kay instrumentokutaka nacha ushayman gaitakutapa pukurinama kan yashpallama shina shuk kumpakunapakta mañashpa, shuk punta taytakunapakta mañashpa kimirishpaka ushayta charirkanika, ña kaykunataka ña ruray ushashpaka tocanallama kashka yashpaka japishkanika. Shina yuyaykukunawan kashpallami kay ñukanchikpak encuentro kay organizashpa, kay campeonato de fútbol organizashpaka siempre ña nikupani kay ñukanchikpak Coraza Inti Raymikuwan kallarin kapashkanchik. Chaypimi ña kaykunataka japishpa shamushpa, ña ñukanchik comunidadkupi alli llukshichun nishpaka ña curiosoyashpa kaykamaka kimirinpashkanchik, mashiku. Pagui, pagui mashikuna, chashnami uyanakupanchik, imashinami kay últimos pifaneros nipanchik, nachu, kay San Rafael Lagunamanta ashakuta uyashpa kanakupanchik, imashinami paykunapash takikunawan kallarishpa kapashka, nachu. Y una sorpresa también a todos los amigos quienes nos están viendo a través de la señal de APAK TV en Facebook y APAK Otavalo en YouTube. No se desconecten porque al último también habrá una pequeña demostración de lo que es la entonación de los ñawpak taytakuna, le decimos, ¿no? En las festividades del Coraza, y justamente como mencionaba acá el tayta Rafael Méndez, lo que se hacía en los campeonatos o también justo en las festividades que van a venir ya en la parroquialización de San Rafael de la Laguna. Ña kutin kaykuman karapay micrófonota kaykuman, ñukapish taytawan ashakuta rimapasha ña kutin, mashikukuna. Mashiku, ña kutin kikinkuka mashna watakumantata ña chaykuta rondadorkutaka yachajushpa kapanki, mashiku? Kaykutaka, mashikukuna, punta lugarpika kay rondador nishkakuka pallawa nishpa riksi kashkanchik. Eso, pallawa. Porque sukuskutami rurashpa puntakunapika yachajushpa tocan kashkanchik. Sukuskukunaka ña rukuyashpa waklishpa quedakpi, ña kutin kay mashikukunawan tuparimantaka mejor Otavalokupi rantita rantishpa kaykunawanka kaykamaka shamunajushkanchik. Y chaymi, y ñukanchikmantaka kaykamaka tocajushpa shina cada coraza kakpi Wayku Punkupi siempre deportivopika ña corazawan desfilan, chaykunapi tocanchik. Shinallatak pueblo San Rafaelpi 9 de junio nishkataka ña corazawan desfilashpa fiestata ruran y chaykunaman wakinpika invitan, wakinpika na invitan. Chaykunapi shina golpeku ña mashikunawanka tantanajushpa chaykunapi tocashpa shamunajushkanchik. Y chaykutaka ña mashnakutata charishpata yachajuparkanki? Kaykutaka chayta nijurkani, mashikukuna, ñukaka ñukapak fiesta yallijuymanta yachajushpa katimurkani. Año 1983manta ña kaytaka asha, asha yachajushpa, yachajushpa katimushkani. Shina kashpa ñukapa yuyaypi yachajushkawan shamushkani. Chayta nijurkani, hace 6 años kanka, shinawan ña kay mashikukunawanka comunidad de Cuatro Esquinapi tuparishpa, ña kaykuman kimichikpika ña pay mashikukunawan kumpa tukushpa kaykukamaka shamujushkani. Chay Cuatro Esquinas llaktakupika imakuta tiyaparka? Imakuta? Chayka kay Cuatro Esquinapika tuparkanchik, kay Puerto Lagomanmi ña deportivo ña tukuchijurka. Ña tukuchijushpami corazawan tukuchijushka karka. Chaypi ñukanchikpa fiestata rikunaymantaka Cuatro Esquinaman rishka purinajukpi kay mashikukunawanka tupa. Shuk mashiku ña chinkarirka. Chay mashiku copa colakuta karashpa ña chaykuman kimichikpika ña kimirishpaka chaykupa ña pay mashikupak rondadorkuta mañachikpika Cuatro Esquinamantaka ña tocashpa chayakrirkani Puerto Lagoman. Chayman ña, chay mashikuka ña hace 2 años chinkarin. Chaymi kunan kaykamaka kay mashikukunawan shina kumpa tukushpa, tocashpa avanzamunajupanchik, mashikukuna. Pagui, mashiku, pagui. Ña kutin chay taytakuman yallichipay. Mashi Antonio Espinosa, nachu? Mashikuka ña kutin chaykuwanka ima ña mashna watakutata ña chashnaku takishpa katishpa kapanki, mashiku? Ñukaka, compañero, ñukaka chayra 5 añoku kasha shinakutami kaytaka hapishkapani. Shuk mayor taytawanmi kashnakuwanka kumpashpa purikarka, kay taytakunawan golpente kumpashpa purikarka. Pay taytaka ña na avanzarka purikuta. Purikuta na avanzakpimi ña kashnaka largokuta rinapika, nachu, ashta apurado ima rinakushpaka mayorka ña na avanzan. Chaymi ñuka nacha kaytaka ushay mayashpaka hapishpa ayudan, chayka avanzarka pay. Ña kay compañerokunaka nin, ña pay taytataka sakishun, kumpawan ña kumpa tukushpa purishun nikpimi ñukaka ña kay chayra 5 años karinka shina wata kumpashpa puripani. Pero ashtawankarin taytaku ña yapa rukullaku kakpi ña na avanzakpi ashtawanka, nachu? Chaymi ruku. Taytakuka ña mashna watakushi charirianka, nachu, ña chayshuk taytakuka? Chay mashna wataku kana karka. Mashna watakushi karka? Charinka ña charirtaka mashna. 78 años. Pero chashnata puntamantapacha kumpash kanka. Taytaka puntamanta kumpash purikarka, chay ña na puriwata chashna chay kunan, nachu, compañero nikupan, kay Puerto Lagoman rinchik nishpa nikun, chaymanta shamunata panata shamuyta na avanzarka. Chay ñuka kaykuta hapishpa ña kay ña llaktakunapa ña kumpashka katinpani, compañero. Y kikinkupash chashnata chashnakutaka ña gustachishpami ña katipanki, nachu, taytakukunawanllata? Ña gustashpa, gustashpa, ña takishkakutapish. Ña chay ñukapa ña chaykuta ña entendimantaka, ñukapa ña katishpa, ña siempre ñukakutapa na sakishpa pushariakpika purikupani. Ña maykuman nikpipa, ña siempre ña kumpa tukushpa kashkakuman, shina grupowan tukushka ña kapanchik, ña chay cinco puraku grupo kapanchik. Y kikinpash wawakunamanta rikupashkankichu, wawa kay horaska rikupashkankichu, chashnata purin karian chay taytakukunaka, chashna takishpallata? Chaypika shinata cielos kunan compañerokuna nin, nachu, punta tiempoka chashna, chashnaka ashta pasay tiempoman karka. Cada watan watan chashnakunapika rikushpaymanka purishkani, mashna tocashpa, pero chaypimanka takashpaymaka na yashpa purishkami. Ña kunan kay tiempopi ña cada 5 añokupika kaykutaka hapishpanka wakachishpa yachakushkani, compañero. Chaymi kay compañero na sakikpi shinaka katiriapani, compañero. Y kikinpa churikuna ima, nietokuna ima, imatapish nachu nin chashna katikukpi? Sakirkallachu o wasipi queday ima ninakurka? Na imakutapash nipashkachu kunankama. Ña paykunawan kayllapa ña wawakunaman ña willachishpa, kunanka compañero chaykupi tiyakun Manuel, payku ninkapak volamun, ña kaypi tocankapak chayman rina kanchik, ña kumpa tukushpa rinkapak nikpika ña wawakunapa shina nirkami, washtashami nirkami nishpa nikpi puripani, compañero. Ña payku ña wawakunapa na ima queday imapash nipanchu, ña tranquilo sakipanchan, compañero. Ay, paypak chayshuk mashikuwan ña kutin yallichipay, mashiku. Y mashiku, nachu, ashtakuta rimakpanchik, puntamantapacha, puntamanta kashnakukunaka tiyan kashka, nachu? Kikin de pronto yachapankichu, imamantata ashtawanka kashna ñawpak taytakukuna kashna kay pallakunawan, rondadorkunawan, chay pífanokunawanpash takin kashkaka, imamantata chashnakukunaka tiyan kashka? Ñukapa yuyaypi, mashikulla, puntakunamari chashnallata wakinkunaka parlashkaka kay, nachu, kay punta españolkuna shamushpallata kay coraza raymikunataka churashpa, chaypi santokunata adorashpa kawsachun nishpa, chay kay imashti kay coraza raymitaka churashka kashka kanka ninka. Chaypimari chashnallata tukuyta conformashpa sakishka kashka yarin. Chayka kutin ña makin makin shamushpa, ña punta ancestro taytakunapa wañun, chaykunapa washakunapa kutin shuk shuk hapirishpa, hapirimushpa shamukpi, y ña chaykunapash chinkarikpi ña kutin ñukanchik ña kutin ña kay instrumentokutaka ña asha ashaku, maski ushay mana ushay shamunakupashkanchik, mashiku. Y kashnakukuna kara, nachu kayan, nachu nipan, nachu kashnakukunapi wakinpika chashna raymikukunapi pakta yallichun nishpaka, imashakta minkan kikinkunataka, pita ashtawanka tantanakuchishpa kan? Chayka kunankunapika ñukanchiktaka kutin ña rikuchishkanchik, ña kay ñukanchik comunidadpi kay campeonato formashpa chay raymikuwan kallarikta rikushpaka ña shuk comunidadkunamanta shuk comunidadkunaman ña kay corazakuwan ña kay campeonatota organizashpa rikukkunaka ña kutin maskamun, maskamushpami shina tantanakupaychik, hakupaychik, kumpawaychik nikpika kutin ña kaypi shuk mashi Manuel, chaykuman willachin, chaykuta, chay kutin ña kanchikmanpash ña makin makin willachimukpi ña tantanakunchik ima horaskupak nikpipash, ima punllakuwan nikpipash tantanakushpa kaykukamaka ñawpamunakupashkanchik, mashiku. Ari, mashikukuna. Y bueno, ña ashakuta ña shuk mashikukunapish rimana kapanchik, nachu, mashiku. Ultimokuta tapushpaka, kikinpa ayllu ukukupi o shuk taytakukuna ima, shuk tiyukuna ima chashnata tiyanchu o ñana tiyan chashna takik mashikukuna? Kay ñukanchikpa rikuypi, kunan rikuypika na tiyanchu. Es que ña kunan juventud, kunan wiñay tiyukunaka ña na kashnakukunataka ña na gustashpallata na hapinata gustanchu yarin, pero ñukanchik kay mayor nishkakukunallan kashnakukunataka hapishpa kayman chayman ñukanchikpash llukshiripashkanchik, mashiku. Shinakumari kaykamaka shamushpa kay pichka purakukuna takishpa alliku bullallaku llukshin, kutin shuk ishkaylla kimsalla takishpaka kutin na bullallaku kay tunukuna llukshikpimi chay shinakukunataka yuyaripanchik, mashiku. Chay kaykumi yallishpa paywan ña kutin kaykutaka tukuchinkapak ña shuk mashikukunawan yallishpa kankapak. Mashiku, kikinman, nachu, puntamantapacha chaykuta yachakushpa shamupashkanki, nachu, kikinka imashta rikupanki, golpekutata tantanakushpa kapankichik, kushi kushichu chay pachakukunapi yallirin, imashakta kapankichik chay horaskukunaka? Mashikukuna, ñukanchikka tantanakunchik kanchik, shina corazakukuna tiyashpaka ña mashi pifanerotan primero ña comunicakrin, y mashi pifanero ña kutin ñukanchikkuman ña kutin yallichimun, comunicakunmi, kumpa tukushunchik nikpi, ña kutin ñukanchikpash kutin ari nishpaka ña pay mashikukunawan ña tantanakuy kallarinchik. Porque ña chay ña fiestakuna yallikpika ña kutin ña cada uno ña wasikuman muyurinchik, ña wasikupi tiyanchik. Shina ña maypika ña siempre minishtishpaka, y mashi pifanerokutan comunicakrin, ña mashi pifaneroku ña kutin ñukanchikman comunicamushpa tantachikpi maykumanpash ña kumpankapak llukshirinchik, mashikukuna. Y kikinpa wasikupipash shuk ayllu, ima nishun, ñitukumi chashnata yachakunkapak munanchu o ña sakishka kapan? Y shuktaka ñukanchik chay shuk mashikuwan ninakurkanchik shuk entrevistacionta rurashunchik nishpa. Punta lugarpika maykanchari kay SEPCOmanta yarka chashnami entrevistaciontaka rurashpa kay comunidad estadiopi entrevistashpa kanakarka. Chaypimi maykan yachak grupokunaka ña chaypi tocashpa rikuchin, maykan na yachakunkapak munakkunaka chaykupi kimirishpa shuk rondadorkuta mañashpa tocashpa yachakushpa katin. Pero shinapash kutin para siempre kashna ña ima minishtishka hora tocankapaka na gustan. Chaymi kunanka kutin ñukanchikka kunanka ñukanchik mashikukunawanka parlarinchik, como ñukanchik ña tukuyllakukuna ña mayor edadkunata charinchik, y ñukanchikku ima de repente ña shuk chinkarishpa ima bajarikpika pishi tukunka, kunan ñukanchik casi ña ultimota cuenta ña mayorkuna tocashpa shamunakunchik. Ñukanchik tukuylla chinkarikpika ña illan ña kay instrumentota tocashpa katinkapaka ña, ñana tiyanchu nishpan ñukanchikmantaka yuyaykunaka shamunchik, pero ñukanchikkuka shina shinakupash asha asha avanzamunakunchikrak. Y chaymi de repente ña ñukanchikpa kay mashi pifanero, ñukanchik kay mashi pallawan rondadorkuna ima ña bajarishpa imaka ña illana kan, ña kay instrumentota ña tocashpa katinkapaka ñana tiyana kan. Y chaymanta ñukanchikka munanakushkanchik shuk ashakuta más jovenllakunata, ñukanchik shuk entrevistacionta rurashpa kimichishpa paykunata yachachishpa sakinchikman nishpa chay yuyaykunata charinchik. Pero na shinanchikchu, chay shuk compañero mashikuwan chaytaka parlanakurkanchik shina yachachinkapak, yachachishpa sakinkapak shuk entrevistacionta rurashunchik nishpapash na shinashpa shamunakushkanchik, mashikukuna. Chaymi kunanka kutin kashna ñukanchik ña mayoryanchik, de repenteka ña shukku bajarishpa imallata ñana cabalka kana kanchikchu, ña ñana avanzarinkachu nishpami, pero shinapash kaykamaka ñukanchik asha avanzamunakunchikrak. Paki, paki, mashiku. Mashikukuna, cierto, ñukanchik ña maykanpi chinkarikpimaka ñana tiyana kan kutin shukkuna ña kay instrumentota tocashpa katinkapaka. Paki, paki, mashiku. Así es, amigos, amigas, estamos conversando un poquito nada más de cómo ellos han venido tocando, ¿no? Estos instrumentos tradicionales como son las pallas, los rondadores, también el pingullo, que ya vamos a conversar con otros compañeros también. Por acá decía el cajero, ¿no? Bueno, en estos momentos vamos a terminar esta entrevista con los tres compañeros que tenemos acá. Estábamos conversando con Andrés Peña, quien es el rondador, de la comunidad de Tocagón, como decía, Antonio Espinosa, cajero, o el que toca el tamborcito, de Huaycopungo, y asimismo Rafael Méndez, quien toca el rondador asimismo también. Más adelante, en la siguiente tanda de entrevistas, vamos a tener nuevamente a otros compañeros más que es de este grupo, ¿no? De los últimos pifaneros desde la parroquia San Rafael de la Laguna. Agradecemos a todos, a todas por estar con nosotros en la señal de APAK TV en Facebook, también en YouTube, en APAK Otavalo. No se olviden de dejar sus comentarios, preguntas, sugerencias también. No se olviden de suscribirse y darle a la campanita para que aparezcan todas las notificaciones cuando nosotros realicemos estas tulpas culturales. Así que regresamos luego de un breve corte comercial. Rinkichiyari, ima punllata shamurinkichiyari? Tutaka manchañankamari. Ama llakiyaychu, hijita, ñukanchika karu llaktamanmari rinakunchi, chaypi llankankapa, kikinkunapa mikunapa, kikinkunapa yachana wasikunaman kachankapa, kikinkunapa pukllanakunata kikinkunamanllata rikuchinkapa. Ama llakiyankichu, hijita, tikramushunmi kipa punllakunaka. Pukllanakunata ministinakunkichik, hijitakuna, ama wakanakunkichik, ñukanchik cada punllami kayashun. Ama riychichu. Papito, mamita, ama sakiwaychichuyari. Ñukakutallama sakikrinkichi, imatapash wasipi shinashunmari. Ama llakiyaychu, hijita, tikramushunmari. Ama llakiyankichu, hijita. Kayarianakushunmari. Papitukuna, kankuna yachanamari kankichi. Kankuna na kaypi kakpikarin, ñukanchik uku shunkuka na hatunyakunka. Chaymi na richun munanchik. Sukusta hukkunata yachachiwaychik. Suku, suku, karipa samari. Kanka wasipi yanunami kanki. Ri, ri, ri. Ri, ri, ri. Ama waktawanchu. Ri, ri, ri. Takikunaka kimichinmi. Ñukanchipa kushikuy kawsaymi. Tukuy ayllukunawan kashpa runa kayta shinchiyachipashmi. ¡Ey, espere, espere! No se vaya. ¿Quiere seguir viendo Bajo un mismo sol y todos los videos que hace APAK? Sí, sí, yo quiero ver los programas. ¿Y cómo se hace eso? Haciendo clic en suscribirse. Fácil. Si se suscribe, usted recibirá noticias de APAK y no se perderá de ningún video. Ah, ¿y quiere que las noticias, fotos y videos que le gustan le lleguen a su Facebook? ¿Y cómo hago eso? Busque nuestro fanpage Bajo un mismo sol y denos su like aquí. Página web nishkatapash charipanchi, tía, rikupay. Maypi? Kaypi. www.apakotavalo.tv. Allipachamari, mashiku. Kunanka tukuy programatama rikuy ushani, mashiku. Oh, pagui, pagui, kuysani. Punchayashun. Así es, amigos, amigas, continuamos con este hermoso diálogo con quienes forman parte, es algo triste, ¿no? Decirlo también, ¿no? Como los últimos pifaneros de la parroquia San Rafael de la Laguna, un grupito de cinco taitagus, ¿no? Que se ha reunido para seguir con esta hermosa tradición musical como es tocar los rondadores, las pallas, como decimos, las cajitas o tamboretes que estamos diciendo, y se los ve más que todo en las festividades del Coraza, justamente con la toma con la que estábamos iniciando, y en las festividades del Coraza un personaje icónico, ¿no? Que es símbolo icónico en las festividades, más que todo en la parroquia San Rafael de la Laguna. Continuamos con este hermoso diálogo y hoy vamos a conocer a dos personas integrantes más de este grupo de los últimos pifaneros y también estamos ya con el presidente del GAD parroquial San Rafael de la Laguna, con quien también estaremos conversando sobre unas placas que se les ha otorgado a los pifaneros, y también nos estará conversando sobre lo que se viene o lo que ya se está dando, ¿no? La agenda cultural festiva por la parroquialización de San Rafael de la Laguna. Mashiku, imanalla, alli shamushka kapay. Kaykuta chayshinakuman churapanki mashiku, ashakuta uyarichun. Shinchiku rimapanki, nachu? Mashiku, mayhantak kikinpa shutiku, mayhan llaktakumantatak kapanki y yarishpaka mashna watakutatak charipanki? Kunanka kay agosto tukuchipani 86 añota. 86 años. 83. 3 años, 83 años. Y llaktakumantaka mayhan llaktakumanta kapan? Huaycopungomanta kapani. Ah, Huaycopungomanta. Chu ninakupanchik, nachu, ashtawankarin takikumanta ashakuta rimanakupanchik. Chaykupi charikupanki makikupika, ima shuti instrumentokutak kapan? Kayka pífanomi kapan. Chaykutaka pikumantatak yachakushpa kaparkanki, chay pifanerokutaka tukay takikutaka? Ñukaka shina kay hora danzantemanta shuk Huaycopungomanta corazata pasarka, chaypimi shuk pifaneroka na ushakukpi mañachunka tukasha nishpa hapishpa chayllami kaywanka kidashkani, tiyu. Chayka puntamanta taytakumantachu? Puntamanta taytakutami mañashpa hapikurkani. Y kikinpash chashnakukunataka wawamantachu rikupashkanki kashna takikukunawan purin kashkataka? Ñuka kawsaymantaka ña ñuka joven kashkamanta rikupashkani rikuytaka. Ah, y chay, nachu, chayshuk taytaku ña na ushakukpi chay horaska kikinka mashna watakutashi chariparianki? No sé mashna wataku kaparkacha, chaytapash na yaripanichu, tiyu tayta. 50, 40, 60 añoscha puntamanta, cha ashtawancha? Más o menos. 60kunapin karia. Bueno, más hace 60 años atrás que, bueno, el señor, el taytaku sigue con esta tradición, pero también menciona que es el relevo de otro taytaku que lastimosamente por la edad también ya no estuvo pudiendo. Nos comenta que él le pidió que le preste el instrumento y siguió tocando, ¿no? Y desde esos tiempos, es decir, hace 60, 1950, también él viene tocando este instrumento dentro de las festividades. Pay, pay, mashiku, kaykuman yalichipay. Mashiku, mayhantak kikinpa shutiku kapan, mashna watakuta charipanki y chashnallatak mayhan llaktakumanta kapanki? Bueno, alli chishita charipashunchik mashi, y kayman kayachishkamanta pagui ninchik. Y shina kakpi, y ñuka shutimi kan Bartolo Otavalo, y ñukami kani, y desde que ya ñuka taytaka shina chay caja nishpa, chay bombokuta waktashpa kawsarka, chaypak churi kani. Y como ñukaka ña, ñuka tayta ña wañushka, ña hace ya año 2000ta ñuka taytaka wañurka. Y chaymanta ñukanchikka, ñuka tayta, por lo menos, kashna rondadorestapash shina pukushpa purin kashka, y shina kumpakunawan shina wasipi chay cajakutaka shina arreglashpa karka, y kashnakunatapash paykunapura shamushpa, afinashpa, chay carrizotaka o sukustaka... Kaykuta ashakuta kimichipan. Y kay imashtita kay Contraje waykumanta apamushpa paykunaka ruran karka, nachu? Kashnataka afinanchik nishpa paykunaka pichkantikuna shamushpa, shina. Pikuna nipanki? Y ñuka tayta. Paykuna chashnaguta shinan karka? Ari, ñuka taytakunami kaytaka ña shinan karka. Y ima materialkunawan ashtawan shinan karka? Socostami ruran karka kay contraje waykumanta apamushpa. Chaymanta materialllami chay kashnaka rondadorta funcionan karka. Y chay cajagupaka? Cajagupaka ñuka taytaka shuk, no sé, algo shuk jirruguta shinallata rurashpa shinaguta charishka kaparka nachu, chayka bulla bullata uyarin karka nachu. Ñuka tayta primero shina cajataka waktashpa purin karka bulla bulla. Y kikinka, kikinpa tayta nachu nipanki nachu chashna taki mashigu kapashka, katishpachu kaparianki chashna raymikuna? Chay ñuka tayta shina ña maypi chay Coraza raymikunapi shina kakpi ñuka uchilaka katiriashpa, shina machakpipash shina chaykunata apashpa purishkani, cuidashpa. Wakinpika jaya yakupish yalirinllama, pero chashnata churikukunaka chaypi kapanchik rikunkapak nachu. Y kikinpa yuyaykunapika imashta rikupanki, imashpata kashna takiyukkuna katichunka importante kapan? Bueno, kaykunaka ñukanchik, ñuka taytaka cuentajurian y kaykunaka ñuka tapupashkani ñuka taytata, imashpata kaytaka shina kuti waktashpa, shina apashpa purin nishpa nikpi, bueno, shuk kay Coraza raymitaka, bueno, paykuna kan puntapika na yacharka imamanta Corazata kakta, imamanta paykunataka ocupakta. Y shinapi y ña paykunataka, bueno, puntakunapika curakuna apamushpa, paykuna shuk santo patrón San Luis nishkata gente comuneroskunamanka chayta adorachishpami rikuchishpa, paymi milagro nishpa, payta shunkumanta pacha pensakpika payka Corazataka pasachun tukuyta ayudanmi nishpa, hasta kay ñukanchik kay instrumentoskunatapashmi pay ayudan, payta na ari nikpika castiganllami nishpa ñukanchik taytakunataka crichishka kan. Chaymanta ñuka taytapash chashna nishka purin karian, nachu? Shina kakpika ñukanchikka, bueno, uchillakuna kaymantaka creerianchik. Chayka ña al último momentos ña ñukanchik ña shamushpa ña por lo menos ña año 1975, 74kunapika ña ñukaka ña ashtawan ña juertashpa katimushpaka ñukaka chay santokunataka ñuka kutin rikushkanika ima gente kashpa ciertomi pay charikuna yariyashpa ñuka rikuriyakpika mana ni kuyurirka, ni parlarka, ni nimanta karka, nachu. Sino que yankata kunkurishpa ashtaka ninanta payta adoran karka. Y chaymantami shuktaka ñukanchikka ña na creerianchik yanka wañushkatamari, pero llasha llasha harkumi ashpa y ni karian nachu rondadorkunapish. Chayka chaymi chay Corazataka imashpata chashnaka kutin chaytapash markashpa kutin paypash churashpa rin nikpi, ña shinami ña chay vestimientoka nishpa ñuka taytaka parlan karian nachu. Chaymi ñukanchikka, bueno, shina kakpika alitami rurashka purin yashpa ñukanchik yashkanchik, pero alita analizashpa kunanpi ñukanchik rikukpika na chay kashka ali kan, sino que gasto y chay Coraza fiestaskunaka kashkamari allpakunata hatuchirka, pugri mamakuna, taytakunaka llakitami chay horaspika apashpa, kay fiestaka pugriyachik fiestami karka nachu. Hacendero layakunapa nachu. Ari, chayka chay mishukuna, paykuna kaykunataka paykuna familiapurakuna waykarishpa, kay areteskunataka churarishpa, ashtawan mejorachishpami paykuna chaypura tantanajushpa, allpakunataka kayka oro, chayka oro karka, urmashka nishpami allpakunataka kichurka. Chay kay Corazaka ashtaka pugriyachishpa, wakchayachishpami sakishka karka nachu. Chaymi ñuka taytaka nijun karian chashnami umata paskanchik nishpa kay tiempotaka, shuk último punllapimi chaytaka paskashpa chay churachik mishakukunaka kashna estragota mandashpa, chaypi uno por unomi cuentashpa kay Corazataka karka nachu. Chayka ashtawan Corazakunamanta nachu. Ñukapish rikushpashkani wakinpika, ari kay wata karka yarin, chay shuk wata rikuparkani imashta churukunatapish shinan, mishki yakuwancha shinan karin. Ari. Chaytapish rikuparkani imashami churan kashka. Ashtawankarin taytakunatapish ña ashtaka viajeku ñukapish chashna washakuman rikushkani. Takishpa, takishpa kanakupashka, nachu, kay pallakunawan, rondador, cajetakunawan. Chay taytakuman yachapay, kay shuk tapuykuta charipani. Taytaku, kay tunukunaka, ima nishpaka, imapash tunukuna tiyapanchu, shuk tunukuna yaykunkapa, llukshinkapa, de pronto wañuy pachakunapi, o shuk raymikukunaka tiyapanchu, imashta kapan chaykuka? Ushashpaka, imakunata tapukun? Ashakuta kimichipanki. Mañashkata tukunkapaka, paykunaka tapun, uran chayata, hanan chayata tocay nishpa ima nin. Kutin de repenteka na yashpa imaka na fácilma tocay ushanachu kapan. Pero chay tunukunaka, ima nishpaka de pronto wakinkunaka wañuykunapa tiyan, wakinkunaka raymikukunapa tiyan, kushi pachakukunapa. Chay uyancha nipanki, chaykuka kushi tunukunachu kapan o wañuy tunukunapachu, wakinkunachu fandango laya tiyapan. Chashnakuna imashta kapan chaykupika? Chaykukunaka na tiyapanchu kaypika, na chaykunataka tocashpaka kapanchu. Ah, son solo coraza pasay raymikupish? Chaypa, chay banderakunata pasakpi kutin shina shuk tocana, shina chay ishkayta maskanallan tiyapan. Ishkay tunukulla tiyapan o shuk tunukunapish tiyapan? Na tiyapanchu. Bueno, minishtikpika tocanaka tiyankami, kutin ña na minishtikpika chay ishkaypaklla. Y puntapi chashnallatachu karian o chinkashpachu rin? Chaypi ña tukushpa shamupashka. Ah, y kaykupika pita tunuwanka ñawpan, shuk mashikukunaka katishpa kan? Kaypika kaykuna ña tocakpi katishpapa tocanalla, mayhan ñawpa paykuna katishpapa tocanalla, shinankapan. Pero kikinchu, nachu, chaywanka ñawpapanki ña takishpa chay mashikukuna katichun, imashakuta kapan chaykuka? Ñuka ñawpash tocakpi ña kuti paykuna katipanlla. Y chaykuka uyapashkani shuk mashikukunamantaka, chaykukunaka chay imasha nishpaka, anka tullumantapish shinan ninkarin. Chay anka tullu alasmanta surkushkana kapan kayka. Chay anka tulluchu chay? Chay kapan. Es cóndor tullumanta. Y chaykutaka pita shinan karian o imashta shinan karian? Rikupashkankichu? Ña kashna utukushkallatami maypi kashpa hatun, kunanpika maypa kayta utukurkanchu, ima kana chay ña illankapashmari, ña wañushkayman kapanka. Y pundakukunaka chashna takik mashikukunaka ashtakachu tiyarian o chashnallata asha ashalla? Tiyarian, pero kunan ña gulpi ña wañushpa chinkarin yaripan. Y shuk mashikukunapish ña na katishpa shuk llaktakukunapipish illapan? Bueno, tukasha nishpa hapitaka hapin, pero na avanzanchu, no sé, makiku imachu na atinan imacha. Maki yapa chuya chuya fideokunami mikushka kanka. Shinacha kapan, imana, aykimi tukasha nishpa hapin, pero na tukay ushapanchu. Pagui, pagui, mashiku. Bueno, estábamos conversando un poco de lo que es el instrumento, ¿no? Él comentaba que el instrumento que tiene el compañero Manuel Criollo, el pingullo, creo que, pingullo, nachu, es fabricado del hueso del cóndor. Y nos menciona que justamente ese instrumento sí es del hueso de un cóndor. Y por acá también estábamos comentando que estamos con el presidente del GAD parroquial, ¿no? De San Rafael de la Laguna. Y estamos viendo por acá unas plaquitas, ¿no? Quisiéramos conversar un poco de eso con el presidente. Bueno, primeramente, bienvenido, estimado compañero, gracias por estar presente también en esta entrevista. Quisiéramos saber por qué fue o cuál fue la importancia de entregar estas plaquitas a los compañeros, ¿no? Kaykuman yallichipay, kaykuta. Kunkapashkani ñukapash. Alli shamushka kapay, mashi. Bueno, mashiku, primeramente agradecipani kay ñukanchikta kayman invitashkamanta. Shina kakpika, más bien kushihupani ñukanchikpa kay San Rafael ayllu llaktapi kay shina ñukanchikpa pifanerokukunata tocakkuna tiyan. Kay musicakukunaka especialmente solo Corazapi y solo Pendoneropi, chay ishkay raymikupilla tocapan. Chaymantami paykunaka de tiempos kay música tradicional shamushka kaymanta, porque punda taytakunaka ña wañushpa tukurishka, kunan kay katik generacionmi ña kutin ña ña mayoryashpa shamunahupan. Chaymi ña unay watakunata shamukta rikushpa, ñuka partemanta siempre paykuna tocakta shamushpa rikushpami, kayna wataku chayra posicionarishkalla kaparkani. Chaypimi ñukapak iniciativa llukshishka kapan, paykunamanka shuk placakuta reconocishpa sakisha, de repenteka ña mayoryanahupanmi yuyashpa kay reconocimientokutaka na hatun cosas karka, más bien ante público reconocimientokuta rurashpa sakiparkani, mashiku. Y kaykunaka placa hawallakuchu kaparka, o de pronto wakinmi ñukanchik llaktakupika medianukunawanpish karapanchik, mikunawanpish karapanchik. Bueno, kaypika shuk paykunata kay Coraza pasaykupi, Coraza pasaykupi ñukanchikka kaykutaka pleno fiesta chay punlla, cultura punlla, Coraza ima horami ña plazaman yaykumuhun, chaykupi entregata shinaparkani. Chaypimi ante público reconocimientokutaka ruraparkani. Sumak pacha, sumak pacha. Mashiku, ña chay mashikuman yallichipay. Mashiku, kikin manachu puntamanta ashtawan kikinpa taytapash takishpa, takishpa shamun karian nipanki, nachu? Imashakuta kikinkuka o kikinkuna sintiriparkankichik kay junta parroquialmanta kay placakunata kikinkunapash reconocishpa karapak horaska? Bueno, ñukamantaka, ñukapak sentidopi, ñuka taytakunapak yuyaykunapi rikushpaka, ñuka taytapaka nima reconocidos na shamushkachu kan. Y kunanpi ñuka como churi iman kay placakuta kukpi, ñukapaka shuk ninan, ñuka yuyaypi, ñukara kayta ñukamanka kuwan yashpa shuktaka ninanta kushikurikupashkani, y shinallata, y puntakunapika ni pipash na chaykuta imanka punta taytakunamanka na yuyaripashkachu, nachu. Y chaymanta ñukaka ashtakatami contento, contentarishpa quedapashkani, shina kakpika, y ashtawan kaykunataka ashtawan wiñachishpa kaykunataka sakina kanchik yashpa ñukapak yuyaykuna shamupashka. Y chashna takikukunawan de pronto washa San Rafaelmanta kay Otavalokunamanpash convidashkachu kapan o wakin shuk llaktakunamanpish convidashkachu kapan, imashakuta chay? Bueno, ñukanchiktaka, ñuka ña kaypi integrarishpa rikushkamantaka ñukanchik kay San Rafaelpilla shuktaka ñukanchikpa kay takitaka ocupashka. Y siempre Kulla Raymichu, Kapak Raymi killapi y kunan kay 9 de juniopi. Y shinallata Hatun Kuraka Raymi Huaycopungoman. Casi zona San Rafaelpilla casi kay ñukanchikpak takitaka ocupashka. Na maymanpash ashtawanka ocupashkachu, kuti ocupakpichu ocupan nishun, ñukanchikpakpish ña como música, como ña tradicional, ñukanchiklla kaykutaka ña shina tocashpaka kay musicataka charipanchik. Pay may pay, ashtawankarin yupaychani kikinkunapash chashnallata kay takikukunamanta, puntakukunamantapacha katishpa katishpa kanakupan nachu, imasha rikupanchik o nikuparka nachu wakin mashikukunapash, kashnakukunataka ñana takishpa katinkapak munapan nachu. Bueno, muchas gracias a todos quienes nos están viendo a través de la señal de APAK TV en Facebook y también a través de YouTube APAK Otavalo. Dejen sus comentarios, mensajes y justamente me voy a eso, ¿no? Voy a ir a leer un poco de los comentarios que nos hacen por acá. Dicen, ¿quiénes hacen estos instrumentos? Bueno, por acá ya nos estaban respondiendo. ¿Dónde se puede adquirir los instrumentos para hacer la música de los pifaneros? Dice. Chayta yarishpalla, mashikuman yarishpa. Yachapankichu de pronto chashnakutaka shuk ladokunapipash shinaktaka? Kashnakukuna, kunankunaka maypi rurankapa tulluta na tarishpaka imatata ashtawan shuktaka rurapanka ña. Kunanpika ama wañuchichunpash ña consentikun nachu, payta wañuchishkata uyashpaka ña mishukuna hapishpaka ña kutin cárcelmanmi apanakun, ñuka wañuchishpami chay condorka hasta alaskamanmi servin, rondadorpak tukuy. Vea nomás. Chay plumakuna shinata charirka shuk taytakuna, rondadorta rurashkata charirka. Chay taytakunaka wañurian, kutin chay wañukpika no sé mayman apana karka, chay tiyanan karka alas chay pluma rondadorkuna tiyarka. Chayshi ashta alitapacha wakak karka chaykarinpa. Na sukusnaka sankarishkachu. Payka ña ura puntapish ña shuk golpe ña sapiya. Ari, ari. Paykunaka na, chay rondadorkunaka, kunankunaka tapawan rurashka rondador kashpamari, paypash minishtin, yankata yakuta washakuchikpika chakishpa katin. Tragota washakuchikpika wakan. Tragotapacha minishtin yarin nachu. Tragotapacha minishtipan, paypa na yanka chaymanka kapanchu. Justo chaykumanta shuk tapuykuta, no sé, kikinkunapish kikinpa imashta yuyapankichi nachu. Kay instrumentokunaka aya samaykunata charipanchu? Na, tío, taytakuna, ñuka ima aya ima tiyantaka na uyapash. Por si acaso, ña ñukapish tapukuni, wakinpika nipan nachu, kaykunapish mayhanpa katishka kapan. Avanza pukushpallami shina kumpankapak munan. Kay Puerto Lagopimi tiyan Lorenzo ima shuti tayta, chay allipacha yachayka yachan rondadorta pukunataka, Puerto Lagoman rikpika payka tukuy wata ayudan, shina tocashpa ayudapan. Sumakpacha, sumakpacha. Bueno, así es, como nos decía que antiguamente el instrumento, también la palla, también se hacía de las alas del cóndor, ¿no? Que sonaban mucho mejor que los rondadores de ahora, ¿no? Que son hechos de carrizo, ¿no? Carrizo, justamente. Bueno, vamos a seguir con la siguiente, otro comentario que tenemos por acá. Dice, sería bueno que la junta parroquial ayude a conservar la tradición musical de los pifaneros. Ojalá puedan organizar un taller y sea abierto para que todas las comunidades puedan asistir, los y las jóvenes. Bueno, sí, vamos a tocar ese temita también. Déjenme terminar los comentarios nomás y vamos por ahí. Por acá nos dicen, toca comer cóndor para sacar hueso, dice. Bueno, como chiste nomás y como bien decía el taytaku, también es prohibido, recalco, prohibido asesinar, sería matar, ¿no? Asesinar al cóndor en especial, que es un ícono de nuestra patria del Ecuador. Dice por acá, Ramiro Sánchez Oña, felicitaciones al GAD parroquial por el reconocimiento a los músicos que forman parte del pase de la cultura de San Rafael y los pendoneros. Tendremos la suerte de tenerlos en el pase de Coraza este 8 de junio, que también justamente ya vamos para allá, justamente como están en festividades, dicen. Por acá otro comentario dice, ¿cómo podemos comunicarnos para invitarles a las celebraciones? Den su número de teléfono, por favor, nos dicen. Si pueden pedir el número de teléfono por allá para que nos ayuden poniendo en pantalla también, compa Tamia o alguien para que nos den poniendo en pantalla. Dice Fernando Colimba, saludos cordiales desde Angochagua, territorio Caranqui. Son libros vivos, felicidades a los taitas. Así es. ¿Se puede hacer pífano de carrizo o no vale? Tiene que ser de hueso de cóndor, ¿cierto? Pífano, carrizo pífanoka valenkacha? Pero na, na valinkachu. Chayka na alli kay tushushnaka na wakankaka, payka ashata chakishkata wakanka. Ya. Chaypish shawka doble pacha ministirinka. Ashtawan hayak yakuta ministinka. Y aswata churashpa imanka? Chaki, na, maki pegashpa kidan mishki aswata churashpa. Ah, sí, chaypish makanka nachu. Na, na valin. Ah, ya, ya. Paki, paki, mashiwa. Y justo como íbamos con, acá, por favor, con don Antonio, presidente del GAD parroquial San Rafael de Laguna. Por acá nos dejaba un comentario, ¿no? Del hecho de que sería bueno desde la Junta se apoye como un taller para que nuevas generaciones o quienes estén interesados aprendan, ¿no? ¿Cómo se ha visto en ese sentido? ¿Se ha pensado de pronto, se ha conversado con los compañeros para hacer el taller? Bueno, compañero, gracias por la pregunta. Por mi parte, esta administración estamos trabajando, apoyando en los emprendimientos, en los músicos, de todo tipo de músicas que tiene ancestralmente. Entonces, eso queremos abrirnos un taller en GAD parroquial, por lo general, diciendo que aquí dice que es un pingullo, ¿no? Entonces, más bien, yo he estado buscando unos contactos a los compañeros de sanrafaeleños. Hay muchos compañeros de anteriores que han vivido en San Rafael. Ahora los hijos, los nietos se van a otro lado. Entonces, un compañero tengo que vive en Quito, está haciendo los pingulleros de, ¿cómo le digo? De la vaca o del toro, ¿no? Donde están haciendo un intento, ¿no? Como un grupo. Como un grupo para ver si el pingullero sale perfecto o no. Entonces, si es que sale eso, nosotros vamos a traer acá, más bien, incentivar a los jóvenes, a los niños, para que se puedan aprender esta música, porque esta música es tradición que dijo anteriormente en el taita que se toca tampoco, a veces no se acuerda, que dicen que es coraza hanan shaya, coraza uran shaya, porque en ese tiempo había, cuando yo era niño también, yo seguía en mi mamita, en mi papito, sabían hacer cuentayos así, por lo menos yo sé cómo se hacían, ¿no? Entonces, la gente de parte alta tenían una música y gente de parte baja tenía otra música, casi parecido, pero tenían diferentes tonos, ¿no? Entonces, diferentes ritmos tenían. Por eso nosotros decíamos, este y esto queremos. Está claro que hay todos los músicas de todo lado de zona San Rafael, y era eso nomás, compañero. Justamente hablando de, bueno, festividades y donde también podrán ver o conocer a los taitas en acción, como se dice, ¿no? Por acá tenemos una pregunta que, bueno, a pesar de que, bueno, la cultura no es estable o no podemos hacer que todas las cosas sean estables, ¿no? Pero sí he visto cómo pasa esto, tanto en San Rafael o con otros tipos de música. También nos dicen, ¿por qué se permiten discomóviles durante el pase del coraza? La bulla de ellos no permite escuchar a los pifaneros. Lo mismo pasa con la banda, dice, mucha bulla hacen. ¿Cómo se podría manejar en ese sentido? Bueno, la tradición es, bueno, los pifaneros siempre se ponen adelante y la banda se pone atrás de coraza. Bueno, a veces no ha de dejar con la bulla, pero la banda también es una música tradicional que tenemos en San Rafael. Banda de pueblo, como decimos. Banda de pueblo, por eso solo ellos tienen la música propia, propia de coraza, ¿no? También es una música que tienen propio de ahí. Por eso siempre, siempre, bueno, discomóviles ya son priostes de cada uno que le gustan, ¿no? Pero nuestra tradición propio es adelantar los pingulleros y de ahí seguir el coraza, atrás sigue la banda musical, ¿no? Entonces, así son, entonces siempre yo creo que a veces con la bulla de banda tal vez no le deja, pero siempre a veces ellos están solitos tocando, ¿no? Haciendo bailar. Al compañero, por favor. Mashiku, imashpata kikinpa takikukunaka siempre ñawpashpa o ñanta paskashpa rinkarin, yachapankichu? Bueno, kay ñukanchikpa taki ñawpaman rishpaka, respeto de ñukanchikpak raymita hatunyachishpa, como, ña, como rey, y nishunlla chay coraza shamukunmi nishpa, ña, ñukanchikka ña, ña pronunciashpa, ñawpashpa, ña chay musicawan ñawpashpa kapashkanchik. Y chayka, chay, kay ñawpashpa kakpi, ña uyan, ña punta mamakuna, kay taytakunaka ña uyan, ña chay pingullu, ña bullata pacha wakakpika ña coraza ña shamukun nishka, ña chayta ña pronuncianakunchik, ña. Como anuncio laya, nachu, ña purinakupanchik nishpa. Ari, ña chay. Y shinallata coraza ña shamukun nishpaka ña, y shukta rikushpaka ñukanchikpa corazaka kashkami como hatun kuraka, ña líder, ña shamuk, pushak, apak pushak, ña kay nishpami, ña chay pushakpa tonomi ña shamukun nishpa ña mamakuna, taytakunaka ña tukuylla ña chayta yachashka. Y mashiku, nachu ninakuparkanchik ashakuta nachu, junta parroquialmantapish yanapashpa alli kapanman nachu kashna takikukuna katichun yashpa. Kikinkunaka imashta yuyapankichik chashna yuyaykukunataka? Bueno, ñukanchikka, ñukapak yuyay, ñuka personalespi, ñukaka siempre kay juntata ñukaka nikushkani, shuk tallerta kushpa, y shamukkuna, kipa wambrakuna, si ñukanchik y ña kaymanta ña kutin kay mayorkuna ña ashtawan chinkarikpika illakmi kidakrinchik y más mejor shuk creatividadta rurashpa, mirachishpa y kayshukman chayshukman, shukkunapak yachakushpa kachun, ama kay ñukanchikpak música tradicionaleskunaka ama chinkashpa, ama instrumentokunapash ama chinkarichun munashkanchik y yachachinkapak ñukanchikmanta dispuesto kashkanchik y paykuna ña shamuk wambrakuna, shamuk ima warmi kari ima ushashpaka yachakuchun munashkanchik. Na pakashpa ñukanchik sakinkapak munanchik. Taytawan ultimota tukuchinkapa y último para que haga la invitación a las fiestas también. Mashiku, shuk último tapuyku, ña pachakunapi rato yallipan. Kikinkuka imashta yuyapanki o imashta sintiripanki ña kashna takiyukunaka tukurishpa pacha tukurishpa ña pipash ñana tukakpika, imashashi sintiripanki, imashta rikupanki chaykutaka? Chaytaka na ñukamantaka na yachapanchu, ñukanchikpash ima wañushpaka ña rina tukupanchik, ña tukuyllata ña wañuna kanchik. Bueno, mayjanpash aficionashpaka kay rondadorkunawan parlashpa katinkachariya, chaylla kapan. Pay, mashi. Por acá el compañero, por último, también la misma pregunta, ¿no? Bueno, más que todo personalmente, más que como presidente del GAD parroquial, ¿no? Imashashi sintiripanki ima kashna takiyukuna tukurikpi, chinkakpi pacha? Bueno, chinkakpi pachaka ñukanchikpak responsabilidad kapan shukkunata jatarichinkapak, chaymanta tonokukunatapash yachajuna tukun, chayka jovenkunata yachachishpa katina, ñukapaka más yuyaypi shamun, ama chinkachinkapak, musu wambrakunata katichishpa ña kaykunaka chay tradiciontaka jatarichishpa katinkapak, porque chaymantami kay administracionka siempre ñukanchikka culturata, musicata, tradicionta ñawpakman churashun nishpa katinajupanchik, mashiku. Y mashiku, yachapanchik kay pachakunapi nachu sumak raymikuna kikinpa parroquiapi yalinajupanchik nachu. Shuk convidadota shinapay, ashtawankarin pay taytakunatapash riksishpa kapachun kikinpa llaktakunata. Bueno, kay semanapimi ñukanchikpak Fundación de Parroquia San Rafael 140 wata paktayta ruranajupanchik. Chaypika kay mashikuna kunan parlanajuparka, paykunaka kay sábado 8 de juniotami jatun prioste Corazapa ñawpakpi tukashpa yalinajupanka, shinallata Pendoneropa ñawpakpi yalinajupanka, nachu. Sabadota invitapanchik, 8 de juniotami kapanka chay paykuna tukana fiestaka. Pero shinapash fiestaka ña kayna domingota ña minkawan kallarirkanchik, kaya punllami ña ñukanchikpak ña kay jatun reina mashikunata chaskikunata rurapanchik, chayta nipanchik desfile de antorchas, chayka, chaypika ña reina, kayna yalishka watapi reinaku, kay mushuk reinata chaskikrin, shinashpa ña kutin tuta horaska kay San Rafaelpi ima musicakukunata yachakkunami takishpa katinajupanka, mashikukuna, invitapanchik, shamupankichik chayman nachu. Shinallata vierneskutapish charipanchik desfileta, kay pregón nishka kapan, kay viernesta nachu, chaypakpash invitapanchik. Kaypimi charijupani nachu tukuylla kay fiesta programata nachu, kaypi kapan, Corazakuwan rikurijupan, chayka kay Corazaka siempre San Rafael, único San Rafael, chay culturata charishkanchik punta taytakunamanta, chayka siempre Corazata ruranchik, siempre Pendonerota ruranchik, chaywan tukuy shinallata shuk shuk fiestakunami tiyapanka mashikuna, kay semana enterotami jatun fiestakupi kapanchik. Chay ama kunkashpalla shamushka kapankichik nishpa, parroquia San Rafaelman chayamupaychik, willachipaychik. San Rafaelpika charipanchikmi, ama pinaripaychikchu maypishi puñurinka nishpa, tiyapanmi hospedajekuna, nachu? Shinallata tiyapanmi kay muelle Cachiviru, shinallata muelle Cochapungo, mikunakukunapash ñukanchikpak mikuna típica, tradicional, cuy asadokukuna, caldo, chay pollo caldokukuna, shinallata tawri kamlla nipanchik, tukuymi tiyapan. Pescadokukuna, shinallata asado de borrego nipanchik, llama aychakukuna, tukuy kay ashkakuna, tukuy tukuykukunami tiyapan, ama pinaripankichikchu nachu, chaykuta kayachita rurapanchik, kayachishpa tukuykukuna shamushpa chaykupi yalishpa kay semanakuta kapashunchik nishpa invitacionta sakipani. Pagui, pagui mashiku, ashtawankarin. Y imashta tapunakuparkankichik mashikukuna, que dónde o con quién se les puede contactar a los compañeros pifaneros, ¿no? Ahí está el número de teléfono, 0994607094. Pueden comunicarse a ese número para que de pronto puedan hacer las invitaciones, ¿no? Para que compartan con ellos también esta tradición musical desde la parroquia San Rafael de la Laguna. Agradecemos a todos los taitas quienes han estado aquí. Y por último, también como mencionamos, vamos a hacer una pequeña demostración de lo que es la entonación con ya la mezcla de todo el grupo, ¿no? Y también, como bien decía el compañero presidente, también se los podrá ver este 8 de junio en el Pase del Coraza también, amigos, amigas. Entonces, regresamos en breves momentos para ya escucharlos y deleitarnos con la música tradicional ancestral de los compañeros, los últimos pifaneros de San Rafael de la Laguna. No se desconecte, volvemos en breves momentos. Imashpata rinkichikyari? Maymanta rinkichikyari? Ima punllata shamukrinkichikyari? Tutaka manchañankamari. Ama llakiyaychu, hijita, ñukanchikka karu llaktamanmari rinakunchik, chaypi llankankapa, kikinkunapa mikunapa, kikinkunapa yachana wasikunaman kachankapa, kikinkunapa pukllanakunata kikinkunamanllata rikuchinkapa. Ama llakiyankichu, hijita, tikramushunmi kipa punllakunaka. Pukllanakunata ministinakunkichik, hijitakuna, ama wakanakunkichik, ñukanchik cada punllami kayashun. Ama riychichu. Papito, mamita, ama sakiwaychichuyari. Ñukakutallama sakikrinkichik, imatapash wasipi shinashunmari. Ama llakiyaychu, hijita, tikramushunmari. Ama llakiyankichu, hijita. Kayariyanakushunmari. Papitokuna, kankuna yachanamari kankichik. Kankuna na kaypi kakpikarin, ñukanchik uku shunkuka na hatunyakunka. Chaymi na richun munanchik. Sukusta hukkunata yachachiwaychik. Suku, suku, karipallamari. Kanka wasipi yanunami kan. Ri, ri, ri. Ri, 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 ri. Ama waktawaychu. Ri, ri, ri. Takikunaka kimichinmi. Ñukanchipa kushikuy kawsaymi. Tukuy ayllukunawan kashpa runa kayta shinchiyachipashmi. Shuyapachishun.